Lectura del Salmo 23 en el idioma garífuna. Nabureme óunigirubalina, kei lóunigiruniña amainiruti mudún mudún, ligía úa lubéi nemegeirun. Emeraagüda lumutina lidan sagadi le hilumati, barǘ lumutina larun burí duna le darangilati. Ruti iseri erei nun, adundeha lumutina luéigiñe üma le richabei ítara kei füramase lani. Íbini násügürün lídangiñe fulasu le búrigatimabei le lánina óunweni, manufudebadina ni ka uéi, ladüga buguya, Nabureme, númañadibu. Góunigi bumutina lau buén luma bubadun. Aransedibu dábula lau éigini nubá hagibugiñe nágani. Séhadibu ibiñein nábulugun lun bíchugun inebesei nun. Buíngüdabalin nikopu darí lun látuhan. Falá lumutina bareini luma bínsiñehabu lidan sun nabagaridun, ani naganóuba tidan buban, Nabureme, lun súnwandan.